Tabe ma pastor. Yo. Ata hiang lami ne leso. Ata lelek te tungku mu'u sangge taung dami umat stasi Mowol. Aku mai ce ranga dite, mai podo, yo, mai tombo, latang ca paroki dami ho. Ai Mori Yesus poli cai one kandang japi ka. Loas kat one oka hia, one wie poli cai. Latang ite ma pastor, rata mutung kula raja nami neka kebenangan neka singis dite. Je ragu pepak ami mai ngaji dami bilang stasi. Mai podo ce Paroki Todo. Podo cai de Morin, mai bangalis, latang weki agu wakar dami. Sangge taung so'o Mori condo lami lewat ite ma pastor. Ata leler keng, laro jaong le rangan Mori. Yo, toe dong rewang koe dami Mori hitu kanang. Ho wa lime ba dami. Oh, tabe ma Finus. Yo. Ya, cak ya tegi dami ya ngasang anak-anak dite bo ga lut go'et torok tae du cekeng Natal hio te. Yo. Poli ya Natal tong ga mungkin one Paska, Paska itu kan do pa Minggu Palma, Kamis Putih, kemudian Jumat Agung dan Sabtu apa Suci dan Minggu apa. Yo, yo. Ada Minggu, mungkin nempung one mea Natal itu. Co kira-kira ya go'et mengga mea. Ai aku ta mori nunggu. Yo, yo. Do mai ami titu au ga. Yo. Gereng le gula de ka ko ngo apa ga. Mau misa Natal. Oh, gitu. Yo, gula ka mau misa Natal. Ini lah sing misa. Lau. Todo. Oh. Lau Todo. Itu emang ema bilang apa, Natal lau misa tetap. Yo. Lau Todo. Go'et dakun nunggu. Oh, oh, yo. Itu tan gua nak kura botang mori so tapa. Eme kut atas nama de stasi kutapa. Ne kayak salah soka utang sangapan gitu. Oh, oh. Harus, paling-paling ta 2-3 hari. Sua, telu leso bo bolon. Yo. Tombo Melaju lah kut kuen. Ai kudu siap batin piat ba tombon. Benar. Nah, kuat gua ga leso hitu. Kaget kaut. Kaget kaut. Bahagia tong me ata ita salang te tombo. Eme toe te kawe liha ya go'et no. Macam ne. Cuma one masuk Manggarai bahwa Melaju siap batin hitu ma. Cuma Manggarai. Kudu dia ya kawe salang, ya, mengkek. Mengkek kita nain, Kita naik, naik. Susun liha kere co penga me tombo ngo apa nang gitu. Rojok nang tombo. Rojok na, ku rojok nang tombo. Ai gitu pa jaong apa gitu, ku rojok nang tombo. Ya. Terus gimana? Eme Natal lah, coba gini. Ha, eme atur. Tabe ma pastor. Yo. Ata hiang lami ne leso. Ata lelek te tungku mu'u sangge taung dami umat stasi Mowol, paile me Mowol kami. Umat stasi Mowol. Aku mai ce ranga dite, mai podo. Yo. Mai tombo latang ca paroki dami ho. Ai Mori Yesus poli cai one kandang japi ka. Loas kat one oka hia, one wie poli cai. Ani kurang konsentrasi, kan, bom tombo, Bapak, tahu, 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 santai kan. Yo. Tuh, iya. Ya, lobo hitu Mori. Sangge taung ami umat serani. Iya. Sili lawan sili, ce lawan ce, ca Paroki Todo ho. Oh. Cai dite koe. Mai bangalis, te weang gerak. Sangge taung umat serani, ce Paroki Todo ho. Latang ite ma pastor, rata mutung kula raja nami neka kebenangan neka singis dite. Je ragu pepak ami mai ngaji dami bilang stasi. Mai podo ce Paroki Todo. Podo cai de Morin, mai bangalis, latang weki agu wakar dami. Sangge taung so'o Mori condo lami lewat ite ma pastor. Ata leler keng, laro jaong le rangan Mori. Yo, toe dong rewang koe dami Mori hitu kanang. Ho wa lime ba dami. Selalu terakhir wali. Iya, wa lime. Tapi tetap amplop. Apa langsung amplop? Yo. Amplop. Ai, manga batangan apa. Iya. Sudah. Wali lagi, Pak. Wale de apa ga? Kut wale lah, pastor. Yo, ma pastor ga. Yo. Ai ho ite mai ce ranga daku. Kurut leler keng laro jaong. Iya. Ba rewang sangge taung dite ca Paroki Todo ho nggale ranga de Morin. Iya. Apa te tombo dite bo ga? Ai one wie Mori Yesus poli cai one kandang japi, loas kat one oka hia. Ole, porong lani lo cai diha koe tite. Umat serani ce Paroki Todo ho ker. Neka koe koas ne kota, neka behas ne kena. Ca ca tau sekali koe dem. Sangge taung situ, mai ga ite cama-cama kur condo nggale ranga de Morin. Kos laku tiban. Yang gitu de ma pastor. Nama pastor. Yang gitu. Itu mai ga ite cama-cama. Iya, itu mai ga ite cama-cama. Macam-macam. Iya, mai ga ite cama-cama. Condo ngger one rangan Morin. Oh, itu gua. Iya. Untuk ke latang Natal begitu, mai. Yo, yo. Gua ta intin bahwa ame ata bae ge pecing dite ge ya, maaf Indonesia. One apa urutan torok tae so. Pertama ga olo turan de ko condo ga ko olo tegi. Olo langsung tegi ka ko. Olo tombo ke tadi apa rajan bolo tu itu. Ame ata bae dite apa? Mungkin tombo bebas itu tuh. Yo, yo. Ya. Oh, iya. Ame neho Melaju de sekolah dami, struktur, no, masuk urutannya. Yo, yo, susunan. So ata ya, nuk dite le te ho'o. Ai bo, melo rencana budaya dite nuhung. Iya. Penti kanang keri lelen tara hia pu'ung. Oh, gitu. Minta maaf ite, sanggetan keluarga daku ce kole. Ema kira manga ada mi ce. Iya. Manga rang kae. Aku kali te atas nama sanggetan keta. Oh, gitu. Eta ulu daku ite, tu'a ene sing aku ata tungku mula ro tadi segarnya. Lawa ata lah, mau sanggetan. Ai, ki dengkeri apan, masyarakat dengkeri olon. Iya. Karena istilah daku jangan gitu, nggo, ngong ema, luka e daku so ngono. Eme te ya gitu senang nai lite, tinggal se ema, aku sendiri sempong. Te kole tiba aku senang nai. Gitu kole lerang ada mori. Ya. Karena penti, te ucapan terima kasih mau sa dite selama sentaun. Selama sentaun lah. Ai bilang taun jang penti ho'o tete. Oh, iya. Bilang taun lah. Ada mi ce, tombo bar mi ce, ada mi ce tete. Eme toe nganceng kami ga baro valis. Jang lata tu'a ame de istilah jang baro valis itu, meti vae muntun satar, deko keot dem pempet. Mati na mati baro valis kat ke. Sangkat eme penti keta te. Beta misalnya itu apa? Mengkek keta. Barong seneng vae. Emang ada tai fo na ceta na Manggarai ko Mori permisi. Adio untuk dema. Dion panden lana. Ai dami ce, eme baro valis dami. Tengo barong boa, tengo barong sebar. Baro valis. Baro valis, Pak. Itu didengin lah, kan. Iya. Cukup, cukup baro valis. Baro valis, tete, iya, pejanda kulite. Dami ce baro valis, toe manga sandan. Baro valis. Iya, baro valis. Baro valis itu kalau misalnya eme toe nganceng penti ya. Iya, baro valis istilah dami ce. Lata ita pan hitu kereng kaya penti apa? Baro valis, ganti penti. Eme tete, ganti penti pe, Pak. Tapi undang empo dami undang ema, dopo ne compang kali. Tengo sampe dari one mbaru bone. Toe, dopo le itu, ai, eme penti dami ce, mo keta dung kale boa. Beda dami ce, apa, minta maaf. Manga mi compang dami one boa ko. Nitu undang umum. Cala bo ce beo manga, maaf. Ngong ce bangkung. Ngong compang. Compang de boa dami manga, compang de vae. Compang de datar, minta maaf. Manga kole compang boa. Compang vae. Pande keta, pande. Compang begitu me lata tu'a ame de. Oh, gitu. Anu hitu, Pak. Abang kurcai bilang sama tu. Toe, ini tengah beo pane nitu. Oh, te ruku, ruku apa? Ini tentang Manggarai. Oh, pede pan gitu kan. Ai rantang ya. Pede itu main lah, ma compang dia undang vae. Compang vae, compang de boa. Anu me apa? Anu me apa? Watu. Me watu, apa? Kome te mese ne. Compang beo, compang vae, compang kole de boa. Iya. Nah, gitu. Kuni itu semua apa ga? Ngo tak. Antara lain apa? Permisi ngasang boa ho'o dite, la yo ca, le yo ca. Mati na manga ce ne umum ho'o dite. Ne compang ho'o. Nitu tang lonto di sie. Ya, nitu me tata. Ya, nitu tau sempo undang. Itu gunana. Yo, hitu gunana apa hitu? Compang. Tengo, ngo bilang, ngo bilang mati, tengo bilang apa? Boleh. Ni, terima kasih banyak. Ayo, nata bae daku selama, oh, compang ho'o, hanya compang ne beo ne natas bate labar. Ai. Mau rit ai, itu botara apa? Kali itu sebocah aku lihat. Eme neka masing go'et yo pe. Masing cau. Yo. Cau gau ke kuku te. Yo. Intinya ke bo ga, Bapa Finus ga, tujuan utama bo compang hitu kuta ngo nitu tite pa cai pertama. Iya, pa, compang gitu. Te emang mo bilang, boa de ema, boa de ema. Cakap. Ngong ca altar. Yo, beda me ngo ting hang kolang biasa menghadap marung gitu. Nia boa de ema, pa. Itu pande manuk ting hang. Eme penti, eme penti. Tapi eme penti ga, one compang ga tite. Ada perbedaan, me laju cukue laku pa, nunggu. Eme jang ting hang kolang, kan, ting hang kolang ema go ende, macam nunggu niko, pa. Ting hang kolang ema go ende, tetap nia de boa de ema, nia boa de ende. Nitu iga tegin, pa. Ai banjol so'o, jang olo ngo ngaji, one apa ta apa. Ita ulu daku dite. Bo lata tu'a ame de. Nanti mesti kali nuk, nika ngaji. Nah, gitu. Tapi dami no, eme penti kami te juga manga me compang ma. Le boa, manga compang le vae, manga compang yang apa nak, yang natas. Ini aku tu mese, me le vae, compang. Sama tas mese, sih. Sama tu mese de, bo ma paling karena apa, cara. Ca bulatan, compang. Bertingkat-tingkat. Yo. Ca tingkat. Bo me lu dami so'o, manga tingkat-tingkatan. Tingkat apa ada so'o, apa? Iya. Da, no'o, apa. Watu tukur, tapi cakal ukuran nggitu kan. Nggitu. Watu apa, watu tukur. Watu lep. Watu tukur, pa. Watu tenang. Pas di tengah nggak jua. Toe, ma. Terima kasih banyak bo wa pengasang tombo reweng dite bo wa, iya, ono me laku aku neteng kampung, neteng golo, jadi iya, ce'e hitu kita di'a nggo pa. Manga tae weru ce'e ho'on, latang ami, toe latang aku kanang, ma. Yo, latang yo. Ta, sanggen ase kae tae porong apa ho'o po, lonto yo, porong yo. Hitu sekali ho'o. Kut bali hitu bo wa, neteng-neteng beo kole manga cau masing-masing ruku hitu. Yo. Lah, panu nggitu. Nggitu. Penti kan ada mai no'o apa? Hitu bo apa hitu? Penti kan ada mai no'o ada berbeda lima gendang kami. Desa Popo ada lima gendang agak berbeda. Manga tae mu eme mata nggo jaong. Ta, eme wa'u asli no'o. Ta, matar jaong asli dite ho'o ta. Ai nenggo'o tong e. Serong. Nenggo'o laku tong e. Nenggitu nenggo'o kanang. Ta, mai toe jaong ta. Beo's me ta. Ai no'o mai nggitu masa ho'o ta, pa. Karena penti ho'o nenggitu du hitu gesar kamping lewat ende agu ema agu Morin. Ai ite daku Morin ta, pa. Anak. Anak, nenggo'o. Anak. Artinya, ende agu ema. Nenggo'o Mori dite pa, ini ko. Nenggitu toe manga cumang dungkang Morin, na. Pernah kaku mede tapi nggo, jaga Morin. Toe cumang dite Morin. Aku nanang cumang Morin aku nenggo'o. Dunia pande daku tadian hitu laku, hitu aku cumang Morin. Nenggitu. Hitu pribadi kaku. Eme hitu eme cumang dungkang toe nganceng anak, iya, orang, nggak ada Morin. Eme penti kami no'o, manga perbedaan. Lata do, toe bae ngong sanggen jaong congka lecong hio lise. Congka lecong. Congka lecong dami ce'e pa. Eme nenggo'o pe pa. Eme ngance kami te, memang penti tetap ke cili ian arang waktu hitu. Ngance laku benta dite nenggo'o jaong. Mai penti daku ce'e anak. Nenggitu. Do na Mori ho'o, hubungan laku hitu ge nana. Nggo pe. Manga ia amang lise make anak lata tu'a manga ko's. Leme nda jaong kilo apan pe. Kilo meri anak ko ri halo le mai pa. Ho'o laku ne misa cumang lena jaong dungu penti ho'o ne ta. Hia manga hatus ka? Hi na hatus ko cepe eng pa. Leme nda jaong toe aku ru gaku. Oh, nggitu lo. Toe aku ru gaku. Poli kole hitu. Ka'eng cama, co'o wange di kakung ina du's mede, cama mantar daku ata si lia doncok ite, pa. Si loncok cama mantar daku, mantar de ase ite te. Ise mungkin bali te hi Valtera Lendi, pa. Mama. Bali, bali. Kau ru gaku nggitu. Oh. Kau ru gaku Valtera Lendi. Mau, hitu tahun kan? Nggo naku nggo hia. Nana anak ku ai le laku ite ngang aku. Teron koe neteng beo ke bana tentang ngasang dite pe laku. Atas nama de weki, ata ngance lite, ai le gerak nai dite. Te de Morin ata lewat ise empo dite. Ine pribadi kaku nana. Ai aku, do mai atas nama de lawa kole kaku. Lako bilang beo pa, benta lata. Te ne benta nggo kaku ta nana. Te peci jaong bae kaku tong me lo. Te peci jaong lia. Te peci. Bo me atas nama tombo ti benta data ngance laku, data ngance daku da. Ya, eme nggitu ga ema Finus ya, ai hitu kin bo wa Yo, yo. Hi kali te kembali one topik olo. Ai poli bo wa Natal ho'o ge. Ya. Jadi ho'o kali ge untuk Paska ge, mungkin cala manga kole's go'et-go'et, wolen's go'et, Ta, co'o bo wa hitu ne. Ya. Cama Paska ga, Paska du Palma hio, ya Palma, leso Palma hio kan, Mori Yesus ngo one apa? Yo, ngo one lau Yerusalem, ta. Yerusalem. Co'o kira-kira go'et ini kami apa? Kuta idep le ase kae ce bana, one tempat lain. Eme go'et du Paskah ho'o ta Mori, ata ita daku, no. Minggu Palma. Du hu Minggu Palma ho'o. Ai tiba sa nggir, pa. Tiba sa nggir. Tu'a mede. Iya. Go'et pribadi aku. Yo, ema pastor. Iya. Ini ali salang mai daku cee ranga dite. Aku tungku mu laro jaong. Dami ca stasi umpaman. Iya. Ca stasi. Mori. Aya. Umpaman torok tae du Palma pe Mori. Iya. Ai one salang lawa mai bantang. Ka'e mungkin te nitu kali apa, apa nggitu. Eme. Apa? Lawa ata one salang. Lawa ata one salang. Kut naka. Hitu. Te naka ata Mori. Ai, ada ko Mori Yesus apa ho'o, pa? lako. Ngo one, leso hitu hia ngo one apa? Yerusalem. Ka'e ngo lau Yerusalem, pa. Ngo cenggo. Elora apa? Kolbeon. Ai lau tana lejong beo. Lau tana lejong beo. Tana kuni agu kalon. Nggitu. Tana kuni agu kalon. Mori porong ite neka koe cumang dungka ata, neka pala cala. Neka lolong wae rohong nitu olon, neka inung wae bajang. Ai ne kita tendeng tuka mese, taung ami tu'a serani, nuhu joreng tuka koe. Ai ite mungkin lau Yerusalem, umpaman jaong lau Yerusalem. Iya, iya. Leso ho'o kami tu'a serani, lonto torok lo ce neki. Ami te bilang stasi, mai poro ce paro ki todo dami no lau. Ce paro ki todo. Mori porong ite, ata te cawen weki wakar dami. Neka lelap dewa dite neka hiha wakar. Hitu sera kamping Morin, pa. Ngaji tegi kamping Morin. Iya. Te lewe koe laku eme torok pribadi gaku ta, pa. Iya, iya. Masukan nggitu ko. Condo ge dengar pastor. Tera bengkana. Tera bengkana tetap pa, manga jaong na, go'et de Manggarai dite pa. Tetap pa, palel pastor ata ngance di'an. Oh. Iya, benar, pa. Konsentrasi daku toe di manga sampe le hitu, Oh, pa, nggitu. Iya. Eme nggitu ga, maaf, pa, maaf, Bo, ini langsung ite nggo kaku ga. Eme nggitu ga, ba, sudah, terima kasih. Nanti ya. Iya.